Semtirnak bung 35. Pathian in Jakob hnenah, "Na timtuah in Bethel ah feh awla va um aw. Na u Esau hnen ihsin na tlan lai ih na hnenih a langmi Pathian hrangah biakṭheng don aw," tiah a ti. Cutikah Jakob in a sungkhat le a hnenih a ummi hmuahhmuah hnenah, "Ramdang khuazing lem nan neihmi hmuahhmuah cu hlon ṭheh thlang uh, thianghlimter aw uhla hnipuan thiang hruk uh. Hi hmun hin kan suak pei ih Bethel ah kan feh pei. Cutawkah ka thlaphan lai ih ka thla i rak ngamtertu le ka vahvaihnak kip ih i umpitu Pathian hrangah biakṭheng ka don ding a si," tiah a ti. Curuangah ramdang khuazing lem an neihmi le an khaih laimi hnakhaih pawl an la ih Jakob hnenah an pek. Jakob in Shekhem khua kiang ih a ummi sasuah kung hnuai ah cu pawl cu a phum ta. Jakob le a fapa pawl cutawk ihsin an suah tikah a kiangkap ih khuasungmi pawl cun an khuasik sem suak in an ṭih hai ruangah Jakob le a fapa pawl cu zohman in an dung in an dawi ngam lo. An feh vivo ih an milai pawl thawn Kanaan ram Luz khua Bethel timi khua an thleng. Cutawkah biakṭheng a don ih a u hnen ihsin a tlan lai ih Pathian a hnenih a langnak a si ruangah cutawk hmun cu Pathian hrangah tiin El Bethel tiah hmin a sak. Cun Rebekah umtu Deborah a thi ih Bethel ihsin thlanglam ih a ummi sasuah kung hnuai ah an phum. Curuangah a cuih thingkung cu Alon Bakut tiah an ti. Jakob cu Mesopotamia ram ihsin a kir tikah Pathian cu a hnenah a langsal ih thluasuah vanluh a pek. A hnenah, "Na hmin cu Jakob a si, sikhalsehla atu thokin Israel na si thlang ding," tiah a ti. Curuangah amah cu Israel tiah kawh a si. Cule Pathian in a hnenah, "Keimah cu ziangkim tithei Pathian ka si. Fate tampi nei in ci tampi na thlah ding ih a hrekkhat cu siangpahrang tla an si ding. Na tesinfa pawl cu an tam zet ding ih miphun tampi ah an cang ding. Abraham le Isak hnen ih ka pekmi ram cu nangmah hnenah ka lo pe ding. Cule na hnu ih na tesinfa pawl hnen khalah ka pe ding," tiah a ti. Cuti ih an biak awknak hmun ah cun Jakob cu Pathian in a tanta. Cutawkah Jakob in hngilh lonak lungphun a phun ih innmi thawinak hrangah sabitti a burh hnuah hriak a toih. Cutawk hmun cu Bethel tiah hmin a sak. Bethel ihsin an ṭhawn ih Efrat khua an thlen hlan deuhte ah Rachel cu a ni thla a kim ih a nau neih pumnat cu a besia zet. Cu laifangah nau dongtu in, "Phang aw hlah, mipa a si," tiah a ti. Asinain Rachel cu a thi. A thih zik a hnuk a cah zawngah a fapa cu Ben-oni tiah hmin a sak ta. Asinain a pa in Benjamin tiah a ko. Rachel cu a thi ih atu ih Bethlehem timi Efrat lamzin ah an phum. Cule Jakob in a thlan ah hngilh lonak lung a phun ih Rachel lungphun ti a si ih cumi cu atu tiangin a um lai. Cun Jakob cu a feh vivo ih Eder lungdawl ih ral ah riahbuk a sak. Jakob cutawk ih a um lai ah a pa ih nupi sun Bilhah cu Reubin in a sualpi. Cumi cu a pa Jakob in a theih tikah a thin a heng ngaingai. Jakob cu fapa 12 a nei. A nupi Leah thawn an hrinmi fapa cu upa bik ah Reubin, cun Simeon, Levi, Judah, Issakhar le Zebulun an si. Rachel thawn an hrinmi fapa cu Josef le Benjamin an si. Rachel ih salnu Bilhah thawn an hrinmi fapa cu Dan le Naphtali an si. Cun Leah ih salnu Zilpah thawn an hrinmi fapa cu Gad le Asher an si. Hi fapa pawl cu Jakob in Mesopotamia ih a hrinmi an si. Abraham le Isak an umnak Mamre khua ah a pa Isak hnenah Jakob cu a thleng. Mamre cu Kiriat Arba asilole Hebron ti tla in an ko. Isak cu tarkun in a nung ih kum 180 a ti ah a thi. Cule a fapa Esau le Jakob in an phum.